चिंकिया, हे चिंकिया, त बड़की अम्मा कहाँ गईं रे? हैं? देखाय नाहीं पड़ती हैं सबेरे। बताओ, सुबह सुबह उठ उठ सब जने चला गया हैं। अम्मा, हम जौन है मरी मरी बनाई खवाई जाड़े मा, आ तौके अब नीम के तब चली जौन है सबके बिस्तरा बटोरी। बतावा ले, ई अमीरी सबके देखा, सब एतना बड़ मनई होइ गा हैं कि सबही जने सुबह सुबह उठिहैं, अपन बिस्तरौ नाहीं बटोरी। बतावा, दयू के मर्जी राम के कोप। ई अमीरपना भइया केकरे घरे चले कि सुबह सुबह, रात के चली, संझा क सबके बिस्तर बिछाई अउर सबेरे चली सबके हम बिस्तर बटोरी भइया। हमरो भइया मनई क जीव आय, का हम जौन है एकदम राक्षस होई, हमका दुख तकलीफ नाई होत, हमार हाथ गोड़ नाई पिरात? देखत हा भइया, तोरे सब देखत होबा, ऐसे तोरे सबके घरे रहत है? देखत हा, सुबह सुबह सबके उचलत है उठि उठि, सब राजा महाराजा होएँ और हम जौन है नौकरानी भई है घरे के। जानौ पतोह होई तो जानौ नौकरानी होई, हम चली सबके बिस्तर बटोरी। काउ बताई भइया, कुछ समझ मा आवत नाहीं। बिस्तर बटोरी, चली फिर जौन है सानी पानी मा लागी, गोरू ओरू के देखी, उनके का हाल खबरिया है। का बूढ़ा कोयर पानी डाल के गया हैं कि का जानी नाइ डाल के गया हैं। खेते क भइया एक बहाना है, यहि साइत भइया गन्ना छिलाई माती है, और वही में कुल घरे जौन है दिन भर वही में सब जने परेशान रहत भइया, कुछ हमरे समझ में आवत नहीं। इनसे सबसे ज्यादा टहल तो हम कर डारी भइया, लेकिन हमार कउनो गिनती नाहीं रहत। हे अम्मा, अम्मा हो, बड़की अम्मा तो गई हैं, कहती रहीं कि आज हम खेते ना जाबे, खेते से जल्दी आउबे। और जौन है, उनके जौन खेलावन प्रधान हैं, उनके ही बिटिया के आज हल्दी है, हल्दी के रसम। आज बड़की अम्मा वहीं जइहैं। मम्मी, हमहू जाबे, हमहू पठउबू? चला, तैयार कर दिया मम्मी, हमहू चली जाई, बहुत दिन होइगा, हम कहूँ जाए के नाय पायन। अरे बैठा, तू कहाँ जाबू? तू घरे आपन रहा, यहीं पढ़ा लिखा, यहीं दुआर मुहार देखियो। जानू बच्ची, बिटिया क बहुत घूमे टहरे के नाही चाही। अरे, प्रधान के बिटिया के आज हल्दी आय, अरे, हम तो भुलाइन गए रहेन। ललका कहत रहीं कि अउबे जौन है चले क होए, लेकिन हमरे ध्याने ना। चली जल्दी बिस्तरा उस्तरा बटोर ली। और चली, एक घंटा मौका निकाल के हमहू चली जाई, जौन है तनिका एक लपक्का देखि आई। अरे, यही घरे मा जौन है देखा रानी जो भी आई जात है सारा दिन। भइया जौन है, बियाहो गौना के सीजन मा जौन है गोड़ घर से नाहीं निकरत। यही में जौन है खुसुर फुसुर, खुसुर फुसुर, यही में दिन भर लाग रहत। कुछ समझिन में ना आवत। जाड़े के दिन में भइया टहलिये नाहीं सही रहत है, काव करे। का रे चिंकिया, तैं पाद दिहिस का? गंधात है। काल मुरई क साग बनाए रहेन ना, वही खाए के तू उड़ायू। ए राम राम, नकुना ना दइ जात है। दखिनहा, ए दखिनहा, चलबू न बहिनी? खेलावन प्रधान के आज हरदी है। तुहका बताए, परवे बताए रहन, लेकिन हमका लागत तू भुलाए गई। तैयार वैयार नाही भई हो बहिनी, जल्दी से भाई तैयार वैयार होई जा, देखा हम तैयार वैयार होई के आए गएन। आ चला जौन है देर होत है, उनकै बिटिया बहिनी बैठि गई होई चौके पे, तू अबहीं यहीं खड़ी हा। बतावा, अबहीं तोरे बिस्तरा अइसे परा बाटे, कब तू भला चलबू? और न चले क होइ, ओहू बतावा, हम जौन है बड़की बहिनी के लइके चली जाई फिर। नाहीं हो ललका बहिनी, चलबे, काहे न चलबे, वही है सुधिया, सुधियावे बहन। वही चिंकी से कहत ही रहन कि हम चली जाई। चिंकी कहीं महूँ चलब, हम कहेन नाहीं तू यहीं रहा। बस बहिनी, हाली हाली बिस्तरा उस्तरा बटोर ली, बस चलत ही। चला, तू तब तक मोटका जिज्जी के बुलावा, अब बस हम तैयार होइके आवत ही। हम वहीं तुहका मिलबे खेलावन प्रधान किहाँ, वहीं दुअरवे वहीं मिलबे। तब तक तू चला जौन है पूरा टोला कहीं घूम के आयो। जौनि वहीं की हाली होइ जात है कि रस्तवा शॉर्टकट मा बा न बहिनी, तो वहीं की जौन है हाली हाली पहुँच जावा जाए। चला, हम चलत ही फिर, तू हाली हाली आए हो, हम चलत ही फिर। वहीं अगोरब, प्रधान के वहीं पछोरवा मिलब। बड़की जिज्जी, गोड़ लागी। तू कतरी पहिले पहुँचि गयू, सबसे हाली तुहिन पहुँचियू। बनी रहा हो ललका बहिनी, भगवान बनाए रहएँ, दूधो नहा, पूतो फला बहिनी, सदा सुहागन रहा, नाती पूता जुड़ा। का हो ललका, दखिनहा के नाय बलायू? भला वे अबहीं नाय आईं आय। हे बड़की जिज्जी, वनका गैन गोहराय के तब हम हियाँ का आयन। हम कहन चला, प्रधान के रसम शुरू होइ गए बा, उनके दुलहिन उलहिन तैयार होइ गए बा, ब्यूटी पार्लर गए बा सजे, अब आइ गए होए दुलहिनिया। लेकिन वे कहीं कि बस आवत ही, बिस्तरा उस्तरा चौपत दइके। पता ना का करे के देरी होइ गए उनका। हे बड़की जिज्जी, प्रधान क बिटीवा कतरी सुंदर लागति है, देखति हा। अतरी नीक ब्यूटी पार्लर से आई है। जिज्जी, हरवा कतना सुंदर है, कतना चमकत है। और देखा, सेट पे सेट भिड़ाए हैं। हल्दी के रसम है तो पीली साड़ी, लाल चूड़ा, कतना नीक लागत है बड़की जिज्जी। अब तो गजब क फैशन होइगा, ब्यूटी पार्लरवा वाली कतना नीक सजाए है बड़की जिज्जी। हाँ हो ललका, फुरै कहति हा। जानू, बहुत नीक लागत है प्रधान क बिटिया, जैसे गुड़ोई बहिनी। यतनी सुंदर, अतना नीक तो अपने गाँव मा केहू क बिटिया नाहीं न, अतना सुंदर तो केहू ना लाग। देखति हा बहिनी, स्लिम बॉडी, आ कतना सुंदर लंबा बाल, एकदम खुला बहिनी। आ बढ़िया लाल कलर के लिपस्टिक लगाए है, कतनी नीक लागत है बहिनी। सही कहति हा। चला गौनई उनई गावा जाए बहिनी, लेकिन दखिनहा देखाबे न बहिनी, का करे न हुई। चला अपने सब शुरू करा जाए। अरे हे बड़की जिज्जी, हे, हे ललका बहिनी, हे हम आइ गएन हो, गनवा बहिनी ना शुरू किहू, रुकि जा रंची। आवा, आवा हो दखिनहा, तोहरे इंतजार तो करत ही रहेन तनी देर से। चला कम से कम तू अपरि परिउ बहिनी, वह बड़ी धन्य भागी है। आइ गएन जिज्जी, आइ गएन, का करी जिज्जी, बड़ी देर होइ गइ, जानिउ चिंकिया रोवे लाग, मार हमरे जीव का लाग, हमहू चलब, हमहू चलब। हम कहे नाही बच्ची, तू यहीं रहा, कहाँ जाबू हुई, अबहीं भत्तवानी में कहूँ यहर वहर होइ जाबे, नान भरे के अहा। जनती नहीं जिज्जी, फिर वही बूढ़ा आइ गईं, कहीं हमका खाब दइ दिया तो जा, फिर उनका परसे खवावे लागेन जिज्जी। फिर जौन है ललका गई रही तो बिस्तरो वैसे परा रहा, सब चौपर चपर धरेन, फिर अपना तैयार भएन जिज्जी, तब आवत हई। काव करी जिज्जी, बड़ी टहल होइ जात है, तबो भागी भागी आवत हई वही शॉर्टकट वाले रस्तवा से। चला बहिनी, कौनो बात ना, ना, चला फिर गौनैया शुरू करा जाए, जानिउ, नहीं बड़ी देरी होइ जाए। सही कहत हौ बड़की बहिनी, ना जौन है प्रधान काका कहिहैं कि जौन है ललका, दखिनहा सब जनी आई रही हीं, मोटका जिज्जी, आ सब जनी बतिया में टाइम बिताइ दिहीं, आ जौन है हमरे बिटिवा के हल्दी गीतिया फल्दियो ना गाईं जौन है। चला फिर गावा जाए जिज्जी, देखत यह बिटिवा कब से जौन है बैठी है, बिटियो बैठे बैठे परेशान है के हुए। बनी के कोमल कोमल देहिया में हल्दी लागेला, बनो के कोमल कोमल देहिया में हल्दी लागेला, बनो के कोमल कोमल देहिया में हल्दी लागेला, हो की हरदी चुवेला, बनो के, बनो के बड़ी बड़ी अखियों से आंसू बहेला, बनो के बड़ी बड़ी अखियों से आंसू बहेला। अरे जिज्जी, बहुत सुंदर गायू, अब अगवा हमका गावे दिया फिर। बनो के बड़ी बड़ी अखियों से आंसू चुवेला, बनो के कोमल कोमल देहिया से हल्दी चुवेला, हल्दी चुवेला, हो की हरदी चुवेला। पापा देखने को आए, मम्मी चूमने को आई, पापा देखने को आए, मम्मी चूमने को आई, बनो के बड़ी बड़ी, बनो के बड़ी बड़ी अखियों से आंसू चुवेला, बनो के बड़ी बड़ी अखियों से आंसू चुवेला। हमहू गाय दिन आए बिटिवा कहे दखिनहा चाची कुछ गौबे न भई। बनो के कोमल कोमल दहिया में हल्दी लागेला, बनो के कोमल कोमल दहिया में हल्दी लागेला। चाचा देखने को आई, चाची चूमन को आई, चाचा देखने को आई, चाची चूमन को आई। बनो के बड़ी बड़ी, बनो के बड़ी बड़ी अखियों से आंसू बहेला, बनो के बड़ी बड़ी अखियों से आंसू बहेला। बनो के कोमल कोमल देहिया में हल्दी लागेला, बनो के कोमल कोमल देहिया से हरदी चुवेला। बनो के कोमल कोमल दहिया में हल्दी लागेला, बनो के कोमल कोमल दहिया में हल्दी लागेला। भैया देखने को आई, भाभी चूमने को आई, भैया देखने को आई, भाभी चूम को आई। बनो के बड़ी बड़ी, बनो के बड़ी बड़ी अखियों से आंसू बहेला, बनो के बड़ी बड़ी अखियों से आंसू चुवेला। बनो के कोमल कोमल दहिया में हल्दी लागेला, बनो के कोमल कोमल दहिया से हरदी चुवेला, हो की हरदी चुवेला, हो की हरदी चुवेला। भाई, तोहरे सबही बहुत बढ़िया गीत गायो। तोहरे सबका हम बलाए रहेन और हमरे बिटिया के हल्दी पे तोहरे सब गौनई सुनाइ के हमार जिउ एकदम खुश कइ दिहू, एकदम जान लिया हम तरन तारन होइ गएन। चला, खाना पीना बना है और तू तीनों जनी खाइ पी लिहू, तब अपने घर का जायो और लड़कनों के ताईं लै लिहू, अपने अपने मालिकों का कहि दिहू कि आइ के नेवता खाइ देइहैं। जानिउ, तोहार सबके चूल्हा नेवार नेवता है तीन दिन के, जबले बिटिया बिदा न होइ जाए, बारात आए तब और बिदा होइ जाए ओकरे बादो। ठीक है ना? कोहबरी पूजा तक जौन है तोहार सबके नेवता है, तो तोहरे सब आपन नेवता भुलात न जायो। और चला, कुछ पानी वानी पी लिया, चाय पी लिया, खाए वाए लिया जा, तो फिर जात जा अपने अपने घरे का। अरे प्रधान भैया, एतना कह देहा, जाना, जाना हमरे सब खाए लेहन, जाना, हमरे सब आए गएन, आ जौन है अपनी बिटिया रानी का देख लेहन, जीव खुश होइ गवा। अब भैया, अब जाए दिया भैया, जानत हा, आ गोरू बान्हे नाही भैया, जानत हा, सरिया में से निकारी है भैया, उनका हौदी में लगावे कहन के जून होइ गया है भैया, घरहूँ केहू बा ना, जानते हैं। जाए दिया भैया, उहे संझवा के आउब भैया, तो उहे खाब पियब इकट्ठे। अबहीं भैया बाद जाब तो जानत हा, बड़ी बेर होइ जाए भैया, कह देहा, जाना खाए लेहन। चला ठीक है, कौनो बात ना है ना, जस तोहरे सबका टाइम होए, वही हिसाब से अपन करत जा। ठीक है, हम चलत हई आगे कार बार देखे, और तोहरे सब अपन जौन है फिर जाने रहत जायो, अपन नेवता हकारी भुलात ना जायो, ना सोचू कि जौन है हमका प्रधान नाही कहे, इसलिए हम कह दियत हई। चला मोटका जिज्जी, जल्दी चला, चिंकिया हमार अकेले हुए जानियो। चला फिर जौन है संझवा फिर आवा जाए। हाँ तो दोस्तों, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा होगा तो ज़रूर बताइएगा, और अगर हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और हमारे चैनल का नाम है अर्चना कार्टून कॉमेडी टीवी, तो प्लीज़ इस चैनल को अपना भरपूर प्यार और सपोर्ट दीजिए और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, यही आपसे मैं निवेदन करती हूँ। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।